Amuno naka Olila Women's Football Club aitelekar eikopo loka FUFA Women's Super League okaru kalo nes adaun akaulo Kampala Queens aitelekar kes eigolo 1 kanu 0. Sifu Pande ŋes abala ebe aitelekaro ŋin nesi elomunit kanu amusuŋen nuipu nuda eterekine kilabu kede. Our team majorly in the defense, because that's the biggest area where we are conceding goals from. And the communication and the principles of defense majorly. But I also think the players have to get time for the team. Most of our players, majorly in that department, they are always at school. So they have little time to train. And when you look at the team in general, there are players who are suspended because of indiscipline. And I always think discipline has to be paramount. Aitelekaro naka Olila Women's Football Club nesi kwana esipedo kes asalakin onaba loikanyet omesa keda apointan 20 kotoma aboliakineta 15. Stephen Okello egaŋiton Olila ŋesi ilipit ateker naka Teso alomun kosodete ainakin agaŋat nejaasi aboliak. Ikotosi politicians kosi egaŋ eteam efacilitation, akipi keda body fans general lo Soroti City, apotu egaŋit etimu, ewatching ainene kesi, kede morale nare etimu mam winning, ai winning ajas. We need to come and fund them, give them support, even if possible, ejai kini kapunu. I thank my fellow players for the fight. It has been an away game, but we have made a 3-1. I thank them for the good fight and even the coaches for all they are giving us. They have been always reminding us what to do. I thank them for that. We want to keep our unbeaten run. That is what we want. And even the games that we focus to, we want to keep them all as we wanted. Gabriel Esiku kanuka TV East, koibuga Soroti.